Beking kuah andalan. Yuhu, halo guys, apa kabar? Baku dapa lagi deng kita pe video. Lumayan terlambat kita ada upload nih video karena ada satu dan lain hal, makanya baru boleh mo upload video. Sebelum kita mo basibuk, kita mo beking jo dulu kita pe rambu. Seperti biasa kita mo gepe jo dulu ka sana pa dia. Kong abis itu mari jo torang peregangan sadiki karena, oh dodo eh, ini badan dapa rasa encok akhir-akhir ini. Namanya katu so mama-mama kang, apalagi so anak dua deng kegiatan yang tak berhenti-berhenti. Aduh, dapa rasa laeng kali tu badan, rupa da pikul apa sto, pe berat sekali. Abis pemanasan sadiki ini kita langsung jo mo teru air, kita ada mo beking teh gula seperti biasa dong. Kita mo se panas air di kita pe teko andalan ini dulu nih. Paling kwa dia cuma ndak lama, ndak riki 5 menit so mandidi, iyo to. Sembari batunggu teh mo mandidi, ini kita mo beking roti lagi. Ini kita mo pake Skippy, karena apa itu, apa, request ini roti. Pake selai Skippy deng apa le tre kalau bukang kental manis putih. Ha, mantul sekali. Beginilah kegiatan pagi-pagi mama-mama kang. Kita ada rencana nih hari ada mo beking kuah. Jadi abis ini kita mo beking kuah no. Skippy so klar taru dengan ini kental manis le so klar taru. Selanjutnya kita mo se bale jo dulu ini Skippy pa depe tampa deng ini kental manis juga kita mo se bale di dalam kulkas. Musti ja taru di dalam kulkas ini kental manis karena menghindari cepat rusak dang, ba apa depe nama, bajamur bagitu, iyo to. Kong nyanda pake lama ini kita so sementara ja goyang tu teh gula, kita tambah akang air supaya so boleh mo minum. Ini air teh ni kita ada se tambah. Nah, napa jo tare kita so mo makang roti, ini kita ada beking roti depe isi coklat, so lupa le ini coklat apa. Kita mo isi puru karena kegiatan mama-mama so mo dimulai lagi, iyo to, musti isi tenaga dulu. Abis isi puru langsung jo kita mo prepare ini, kita mo masa kuah, kita ambe ini ada milu dengan kentang, kita mo se pake milu, kentang dengan tahu. Nah, napa dia tahu, ada milu deng ada kentang, kita buka jo dulu sambil kita se bersih supaya so kurang mo potong-potong nanti. Rencananya kita ada mo beking kuah trang, pake milu, pake kentang, deng kita mo panen sayur gedi di luar. Mantap sekali. Kita se pake air jo dulu ini milu dengan kentang, kong kita mo teru tentunya. Napa tu kompor kita so se manyala, langsung jo teru depe panci. Nah, kurang mo tunggu mandidi bagini karena so di atas kompor tu panci, kita so mo se isi jo depe bumbu-bumbu. Ada kaldu jamur, ndak lupa kita pake garam, kong abis itu kita pake kaldu bubuk. Mantap sekali to, kita goyang-goyang abis itu alias aduk-aduk. Batunggu itu kuah yang kita da teru mo mandidi ini, kita so sementara baambe sayur gedi, kita ambe berapa ujung jo secukupnya. Oh iyo, ndak lupa kote kita mo update cuaca ini, sadiki somu-somu di luar, guys. So sampe di dapur lagi kita, kita mo se pela-pela dulu ini daong gedi. Ndak pake lama karena memang depe daong le cuma berapa ujung. Jadi abis itu kita mo cuci, napa dia kita langsung mo cuci jo. Sebenarnya kalau coba cuci daong gedi bagini, balender-lender bagitu dang. So tau to yang so pernah mo masa gedi bagini, mar tetap musti mo cuci katu eh sebelum mo masa. Abis cuci langsung jo kita potong-potong dengan apa ya, ini size yang sesuai selera. Nah, langsung jo no abis itu kita mo se taru di kuah yang tadi so mandidi. Sementara kita bataru ini daong gedi, kita dapa lia depe kuah sepertinya kurang katu eh, jadi kita tambah jo dulu ka sana. Kita goyang-goyang alias aduk-aduk supaya dia pe gedi tataru samua, tacolo di kuah maksudnya. Kong napa dia so mandidi gaga bagini, waktunya kita taru depe tahu-tahu. Napa dia tu tahu-tahu kita so potong-potong. Ini kuah so model bagini kurang kapala roa ini kang, mar kebetulan ini kali kita ndak pake kapala roa, biar jo. Kita koreksi dulu depe rasa, kong sudah, so mantap sekali ternyata ini kuah. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!